Bix a beel, ba'ax ka wa'alik? Tene' juntúul chan toojen, juntúulen ti' le k kanáantik u k'áaxil yéetel u miatsil mayao'obo'. Bejla'e' in k'áat in tsikbalte'ex yo'olal jump'éel ecosistema jach táaj k'a'ana'an yaan tu petenil Yucatán, le humedaleso'. Le humedaleso' ecosistemas tu'ux ku núuptáambal u xuul lu'um yéetel ja'. Le ja'o' ku xa'ak'tikubáa yéetel le lu'umo', ku yantal xan ichil k'áaxo'ob ku suukpajal u kuxtalo'ob kex ich ja' yano'ob. Tu lu'umil Méxicoe' ya'ab jejeláas yéetel nukuch humedales yani'. Tu petenil Yucatáne' u lu'umile' kárstica. Le je'ela' u k'áat u ya'ale' le ja'o' séeb u puk'ik u tuunichil. Le beetik yaan ts'ono'oto'ob, áaktun yéetel u láak' joolo'ob yaan yáanal lu'um. Tu yo'olal lela' séeb u máan le ja' ichilo' yéetel ma' tu p'áatal yóok'abil. Tumen ma' tu p'áatal le ja' ch'ujuk yóok'abilo', u ya'abil le humedaleso' ti' yano'ob naats' ti' u ja'il le k'a'anabo'. Ba'ale' yaan xan humedales ch'ujuk u ja'il. Tu petenil Yucatáne' yaan jejeláas humedalesi', je'ex le manglares, peteno'ob, humedales yaan u xíiwil, humedales yaan le' yóok'ol. Le humedalesa' ti' yano'ob ti' le áreas naturales protegidas ti' óoxp'éel estado. Campeche ti' yaan ti' le Laguna de Términos yéetel le Peteneso'. Yucatáne' ti' yaan ti' le Reserva de la Biosfera Ría Celestún yéetel la Biosfera Ría Lagartos. Quintana Rooe' ti' le Reserva de la Biosfera de Sian Ka'an yéetel Área de Protección de Flora y Fauna Yum Balam. Le jejeláas humedales yaan naats' ti' u ja'il le k'a'anabo' yaan yil ti' le buka'aj yéetel ta'ab yani'o'. Le ka'ap'éel ba'ax je'ela' ku beetik u k'e'ek'expajalo'ob tumen le ja'o' ku ka'analtal wa ku kaabaltal, bey xan tumen yaan ja' ch'ujuk yáanal. Le je'ela' ku beetik u máakanpajal jejeláas humedales, je'ex le yaan u xíiwilo', le yaan u che'ilo', le ku sa'ap'al u ja'ilo', le mantats' yaan u ja'ilo', le ch'ujuk u ja'ilo', le ch'óoch'o', le ma' jach ch'óoch'o' wa le kaal ch'óoch' u ja'ilo'. Le manglareso' leti' le humedales maases yaan ti' le peteno'. Le manglaresa' ti' yano'ob naats' te' jáal k'a'anabo', ti' ciénegas, peteno'ob wa tu jáal ja'. Ti' tuláakal le yóok'ol kaaba' México cuarto kúuchil yo'olal le manglares yaan ti'o', 60%e' ti' yaan tu petenil Yucatáne'. 544,169 tuláakal u hectáreail. Quintana Rooe' 247,017 hectáreas. Campeche' 200,279 hectáreas. Yéetel Yucatáne' 96,873 hectáreas. Manglares. Ichil le je'ela' yaan che'ob ku k'aaba'tik mangles. U ka'analil le che'oba' je'el u k'uchul tak 2 wa 25 metrose'. Ku nuuktalo'ob tu'ux táam, tu'ux chéen ets'ekbal yéetel luk'chaja'an u ja'il. U ja'il xane' ma' jach ch'óoch'i'. Le che'ob ku maas yantalo' leti' le mangle chak, boox, sak yéetel botoncillo. Tumen ma' tu k'uchul le oxígeno tu'ux táamo', le ya'abkach mootso'ob ku jóok'olo'ob tu ba'pach le che'o' ku béeytal u ch'a'iko'ob u oxígenoil le iik'o'. Ts'o'okole' le moots je'elo' ku pak'kubáa ichil uti'al ma' u lúubul le che'o'. Le peteno'obo' humedales yaan chéen tu penínsulail Yucatán. Beyo'ob je'ex mejen islas yaan u che'ilo'obe'. Le che'oba' ku chukik je'ex 15 wa 30 metro u ka'analilo'ob. Ku kuxtalo'ob tumen u ja'ile' ch'ujuk, le ku taal ti' sayab ja' wa ts'ono'oto'obo'. Yaan peteno'obe' ba'pachta'an tumen u láak' humedales, lagunas wa marismas. Le humedaleso', ts'ono'ot, lagunas yéetel pantanos yaan tu petenil Yucatáno' ku yila'alo'ob tumen le mayao'ob bey kúuchilo'ob kili'ichtak yéetel ku ts'áaik kuxtale'. Ku ya'aliko'obe' u yotoch dioso'ob, je'ex Cháak, pixano'ob wa máaxo'ob kanáantik le naturalezao'. Ti' leti'obe' le ja'o' u chíikulal kuxtal yéetel síijsajil. Ti' yaan le pixano'ob ku kanáantik u láak'tsilo'ob. Tu yo'olal le bix u yiliko'ob u jach kanáantiko'ob yéetel u chíinjo'oltiko'ob le humedaleso', le je'ela' ku chíikbesik máaxo'ob yéetel máax u dioso'ob. Le Convención Ramsaro' jump'éel t'aan ch'a'aba'an tuláakal tu'ux uti'al u múul kanáanta'al le humedaleso'. Tu petenil Yucatáne' yaan 23 u p'éelel kúuchil acuerdos Ramsar. Óoxp'éel Campechei', siete u p'éelel Yucatáni' yéetel 13 u p'éelel Quintana Rooi'. U ya'abile' áreas naturales protegidas. Le ba'ax táaka'an te'ela' leti' le u ka'a pa'ak'al k'áaxo', u yutskíinta'al bix u meyajta'al le ja'o', u limpiarta'al, u kanáanta'al le ba'axo'ob ku chu'ukul te' ja'o' yéetel le bix u xíimbalta'alo'. Jach unaj u yila'al ma' u ts'a'abal químicos yéetel fertilizantes ti' le pak'alo'obo' uti'al ma' u k'astal le ja' yaan ts'u' lu'umo', le ja' ku k'uchul ti' le humedaleso'. U múul meyaj kaaj, organizaciones yéetel gobiernose' jach k'a'abéet uti'al ka béeyak u kanáanta'al u ecosistemasil ja'. Beyo' ka u taas utsil ti' le naturalezao', ti' u kajnáalilo'ob yéetel u náajalil. Sáansamal jach táaj k'a'abéet to'on ja', le humedaleso' u riñones le yóok'ol kaaba', tumen ku máaytik yéetel ku limpiartik le ja'o'. Chaambéelil u beetik u k'uchul le ja' te' k'a'anabo' uti'al ma' u yi' chu'upul. Le je'elo' ku kanáantik ma' u búulul kaaj. K'a'ajse'exe' ti' yaan t k'ab ba'ax kun úuchul yéetel le humedalesa'. Ko'one'ex kanáantik le ecosistemas ku taasik utsil ti' tuláakalo'one'exa'.